अंकल जी। बोलिए बेटा। हाँ, आ गए अंकल। के बताया बेटा? अंकल जी, आंटी का तो कैंसर बताई। कैंसर? अंकल, नू मत करो। तो के करूं बेटा? अंकल, इसका इलाज है। इलाज है? हाँ अंकल। के इलाज है बेटा इसका? अंकल, घबराओ मत ना, विज्ञान ने इतनी तरक्की कर राखी है, अब सब चीज का इलाज है। हाँ बेटा, फेर नू सुना है, कैंसर का तो कोई इलाज कोनी, के इसका भी इलाज हो जाएगा? हाँ अंकल, इलाज है कैंसर का भी, फेर पीसे मोटे लागेंगे अंकल। कितने के लागेंगे बेटा? अंकल, 10 लाख रुपए लागेंगे। 10 लाख? हाँ अंकल। कोई ना बेटा, मैं जल्दी ही कर दूंगा, चाहे किते तै करूं जुगाड़। मैं कर दूंगा, इलाज जरूर कर, वा हो तो जागी ना ठीक? हाँ अंकल, जमा ठीक हो जावेगी। चलो, ठीक सै। ठीक है अंकल, आ जियो फिर। ठीक सै। छोरे तै जाके बात करूंगा, नू तेरी माँ का कैंसर बताया, उसका इलाज करवाना, किसे भी यार पैसे कर लूंगा मैं, कर लूंगा मैं पैसे का जुगाड़ सारा। किमे छोरा कर देगा, किमे मैं करूंगा। हिम्मत राखी, जे उसने बेरा पाट गया, तो वा तो जिंदा जी मर जागी। चल, चल, छोरे तै बात करूंगा। विकी। हाँ बाबू। अच्छा। तो तेरी माँ की रिपोर्ट आ गई आज। अच्छा, आ गई क्या रिपोर्ट? हाँ। क्या बताई डॉक्टर ने? कैंसर बताया। कैंसर बताया है? हाँ। फिर घबराओ मत ना, उसका इलाज हो जाएगा। कैंसर का इलाज हो जाएगा? हाँ, हो जागा कैंसर का इलाज। मन्नै डॉक्टर तै बात करी थी, वो नू कह था 10 लाख रुपये लगेंगे, फिर तेरी माँ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अच्छा बाबू, तो कोई ना बाबू, फिर क्या बात होगी, करांगे 10 लाख रुपया का भी जुगाड़। हाँ, बस तो बेटा, फिर तेरी माँ ना बिल्कुल ठीक हो जाएगी, फिर चिंता ना रहेगी अपने क्यांहे की भी। ठीक है, तम भी चिंता ना करो, जी दुखी ना करो, पकड़ो ये, और मैं कर लूंगा जुगाड़, कर लेवांगे, ठीक सै? ठीक सै भाई, फिर चाल पड़ांगे अस्पताल में। ले भाई, ठीक हो जाएगी यार, छोरे ने हाँ भर ली, कर देगा जुगाड़ यो 10 लाख का, ठीक हो जाएगी। हाँ, कोई ना भाई, आद्धे कर दे तो आद्धे हो जा तो यार, 10 लाख नहीं हो तो 5 लाख कर दे यार। भाई, मन्नै एक बात बता यार, मन्नै 10 जना धोरै फोन कर लिया, देख दीपक भी नाट ग्या, राजेश भी नाट ग्या, लाले भी नाट ग्या, कालिया तै बात करी, कालिया भी नाट ग्या, रामफल पै सैं ए कोनी, किसने कह दूं मैं यार भाई। अर वाहे बात सै, इस टाइम यार दोस्त काम नी आवेंगे तो फिर कद आवेंगे भाई? हाँ तो तू कर दे, तेरे पे दो बने, चार बने, पांच बने, आठ बने, बाकी मैं देख लूंगा और रोल छोल करके। भाई देख ले यार, ठीक सै भाई। के बात होगी? तन्नै इतने रुपये क्यां में चाहिए हैं? के बात होती यार, माँ का कैंसर बता दिया, 10 लाख रुपये लागेंगे, डॉक्टर ने कही है, रुपये बण नहीं रहे किते तै भी, के करूँ? हाँ, 10 लाख तो इस तरह मांगे है, जणू 10 रुपये मांगे है, अक कोई भी होगा पेड़ के तोड़ के दे देगा। आजकल तो सारे बुद्धिमान सै, 10-10 लाख रुपये कोई कोनी काढ़ के दे। अर तू एक चीज सोच नै, माँ की तो उम्र हो रही है, के बात होगी, भतेरी जी ली, क्यों लगावै इतने रुपये उसके ऊपर है? मनीता यार, किसी बात करण लाग री यार, मेरी माँ है यार वा। हाँ, बेरा है, वा तेरी माँ है, मैं के नाटूं हूँ। पर तू नू तो सोच, अर उसकी उम्र हो रही है, मान लियो 10 लाख रुपये लगा भी देगा, अर वा फिर ना जी, उसके बाद कर्जवान हो गया अर ब्याज के ऊपर रुपया टाइट फोड़ करे है, तन्ने भी बेरा होगा सुथरी ढाल। हैं? तो यार, फिर नाटी थोड़ी जागी यार बाबू तै। नाटे कोनी जावै, पर एक रास्ता तो है, अर वो यो है, बाबू नै कह दिए, मन्नै सब जगह हाथ पैर मार लिए अर मन्नै कोई रुपया कोनी मिल्या, समझ्या? तेरे तो दिमाग पर पत्थर पड़ लिए, तन्नै नू कोनी दिखदा के आपे भी गृहस्थी आले हां, आपणे भी एक छोरी है, पढ़ाणी है, लिखाणी है, और ऊपर तै ब्याहणी भी तो है। ठीक है यार, बात तो तेरी या भी सही है यार। चलो, करांगे बाबू तै बात, कहवांगे। बात करणी कोनी, साफ साफ लफ्जां में कह दिए नू के मेरा भी परिवार है, मेरा छोरी है, बाल बच्चा आला हूँ, मन्ने भी बहुत सारी चीजें देखणी है। समझ गया मैं। हाँ, समझ गया। सो जाए फटकार के आराम तै, और ये है, हाँ मखां ना कर्जवान होके आड़ै बैठ जाएगा, फेर यो जीण ना देंगे, आड़ै मांगणिए खाल पाड़ेंगे। लो भाई, और डॉक्टर को चार्ज, पकड़। आण लाग रहा हूँ मैं। ठीक है। चलो डॉक्टर। डॉक्टर के कराएंगे बाबू? तेरी माँ ने दिखा के ल्याओ, पैसा क्या था, चल ना हो जागा जुगाड़। देख बाबू, एक बात बताऊं मने, माँ की और यही उम्र, बीमार रहोगी या, के बेरा ठीक होवे ना होवे, अर मैं माँ पर रुपया लगाऊं कोनी, क्योंकि इस पर रुपया लगाणा ही खराब करणा। के कह है तू? वो तेरी माँ से, आज उस पर रुपया लगाणा खराब हो गया। अरे भूल गया उन दिनां ने, जित तू आंगली पकड़ के चलाणा सिखाया उसने। अरे खुद आला में सोया करती अर तने छाती पे गेर के सुक्का में रख्या करती, कदे मेरा बेटा बीमार नहीं हो जा, इसको ठंड नहीं लग जा। अर आज वा तेरी आँखां के तिल तिल मरण लाग रही, अर तू नू कहे पैसा लगाणा बेकार है। तो बाबू कौण सा नया काम कर दिया? अरे माँ बाप का फर्ज होवे यो, अर सारे निभावे अपणा फर्ज। आला में गेर दिया, सुखा में सुवा दिया, कोई बात होई है? सब करना पड़े है। ठीक कहे भाई, अरे माँ बाप यो ही करे, अरे वो भी तो आस देखता होगा। ठीक से बाबू, मेरा हो रहा टाइम, मैं पहले ही लेट हो रहा हूँ। हेलो, आ गया भाई, आ गया। इसी औलाद होया करे रे। अरे माँ आँखां आगे मरण लाग रही, इसने अपने पैसे की पड़ी, अपना कुणबा देखे। अरे जा, भी नू सोच लिया, अब म्हारी देखांगे जिंदगी के, तो आज तू कित रहा? इसी औलाद खातर माँ बाप मरे जा, बुढ़ापा में म्हारा सहारा बनेगी, बन लिया सहारा। इसे दिन खातर पाल पोस को ढूंढ करे थे ये। अक जिस टाइम हमने जरूरत पड़े, म्हारी सेवा पानी का टाइम आवे, तो ये हमने दुत्कार दे। भाई रोहित, तेरी आंटी की ज्यादा तबीयत खराब हो रही, डॉक्टर ने बोल रख्या ऑपरेशन, 10 लाख रुपये लगेंगे उसमें। 10 लाख? हाँ। इसी के बीमारी? कैंसर बता दिया भाई उसका। कैंसर है? फिर कैंसर का इलाज तो कोनी। ना, मने डॉक्टर ते बात करी थी, उन नू कहा पूरी गारंटी ल्यूं, 10 लाख रुपये लागेंगे। मने कह दिया के भाई मैं दे दूंगा 10 लाख। हाँ, तो फिर करा लियो इलाज, दिक्कत के थारी है? भाई दिक्कत, चल भाई ते कही थी, तो भाई पैसा जुगाड़ कर दे, सांझ न तो बोल्या के मैं कर दूंगा, सवेरे उठते ही नाट गया। अक मेरे पे फालतू खर्च खातर रुपये कोनी। रात ने बेरा ना दोनों धणी बीर के खिचड़ी पकी। नू समझ में नहीं आ रही, अक इतना रुपया का मैं जुगाड़ कित ते करूं? अब किस पर ल्याऊं? सुनो, वा थारी जमीन है री गाम में। यो पूरा गांव किलकी मारन लाग रहा, नरसिंह की जमीन, नरसिंह की जमीन। वा बेच दो। अरे। चौक में प्लाट रहा। ठीक कहे बेटा, मैं तो भूले बैठ्या था अक मेरी कोई जमीन भी से उठे। ठीक याद दी भाई। भाई चला, तू एक काम करिए, उठे किसे ते करके बात अर मेरे ते बताइए, मैं उसने दे दूंगा। इब मैं कोनी मरने दूं इसने। क्यों चिंता कर रहा है काका, सब किमे ठीक हो जाएगा, मैं कर लूंगा उड़े जाके बात। भाई, चिंता तो होए है, नू के आँखां आगे आदमी मरता देख्या जा। तो इब तो इंतजाम हो जागा पैसा का, मिल जाएंगे। हाँ, इब तो हो जागा। तू अच्छी दाम देख के उसने सुथरी ढाल बिकवा दिए, ताकि तेरी आंटी का इलाज हो जाए बढ़िया ढाल। चिंता ना कर काका, मेरे कने ते जितना फालतू होगा ना, उतना ही करूंगा, जितनी फालतू ही बिकेगी उतनी ही बिकवाऊंगा। चल ठीक, चल इतने नीचे रोटी पानी खा ले। अनिता कित गई? और सुना क्या है? बाथरूम में है। कित चली गई भाई? उरे भी कोने, कित गई भाई सी? उरे भी कोने, कित गई भाई? भीतर बड़ रही होगी। उरे भी कोने। बेटा मनीता, बेटा मनीता। हाँ बाबू। वो तेरी सासू कित गई? बाबू, माँ तो मंदिर जा रही है, अर इब थोड़ी देर पहले ही गई थी, पर थामने कौन से कागजा पे साइन करवाणे हैं? किमे ना बेटा, वो थोड़े जरूरी कागज थे, उन पे साइन कराणे थे। और उसने बेरा बाड़ी, बूढ़ी डाइन का अक्ल कोना। अब उसकी तबीयत खराब हो रही से, और फिर भी जाके मंदिर में बैठेगी, के गाड़ राख्या उस मंदिर में? नू ना अपने घर न पा जा, मतलब कुछ है। वो समझ में ना आया, जै आज काम नहीं बण्या, तो एक हफ्ते बाद जा से। बाबू। अब क्या? फिर तो हमने बताया कोनी, बैंक में ऐसा के जरूरी काम आ गया? ना, कुछ ना, कुछ ना। हाँ, आई। बाल भी ना। हाँ, क्या हो गया? माँ, चोटी करना है। तेरे ते चोटी भी कोनी होंदी, इतनी बड़ी होगी, बैठ आड़े। मैं कहूँ माँ, कटवा दे। हाँ, कटवा दे। और किमे? कटवा दे। कोई तो नू सोचे मेरे लंबे लंबे बाल हो ज्या, या कटवाण पे तुली रह है। तो माँ, ये सुलझे तो कोनी, ना चोटी बणदी इनकी। मैं सुलझाए कई दिन हो गए। माँ। हाँ। के बात? के हो गया? मैं थारे ते पूछू के हो गया? ना, कुछ ना। ना, किमे। अच्छा, तो एक काम कर। हाँ? फेर तो जोड़ा बना ले, हैं? अच्छा। माँ, हूँ एक बार। के हो गया माँ? अरे कुछ ना, वो तेरा दादा आया है बाहर ते, किमे चा पाणी बणा के दे दियुंगी मैं। ठीक सै, फिर कर दियुंगी मैं चोटी। ठीक है माँ। ओढ़ ले इसने। माँ भी ने, मतलब कंघा भी छोड़ गई। कदे नहीं बेरा पाटा उसका, क्यां में टेक के राखा, सारे टोह ली या ताली, अर 70 बर कह राखी है अक मेरी खाट के सिराणे टेक दिया कर। बाबू। हाँ बेटा। देख नै, मेरी माँ ने तबीयत की जमाए चिंता कोनी, इब ती कोनी आई सै मंदिर म्ह तै। बता, कोई बात होई या? इतने सारे रुपये। बाबू। हाँ बेटा। ये इतने पैसे किसके हैं, कित तै ल्याए? अर बेटा, इन रपियाँ ने तो धरण खातर टोहण लाग रहा था अलमारी की ताली, फिर मन्नै इसा लागै तेरी सासू गैल्याँ ए लेगी उस ताली ने भी। फेर बाबू, माँ तो इब ती आई ना है, अर उसका न्यू भी नहीं बेरा अक कितना टाइम लगा देगी। फेर इन रपियाँ ने कोड ताईं छाती के लगाई राखोगे? हाँ, जिद्दे तो न्यू सोचूं था, लेकिन रपियाँ ने जल्दी जल्दी बैंक में जमा करा दियुंगा। क्यूं अगले हफ्ते फिर तेरी सासू का ऑपरेशन भी कराना, अर वो भी डॉक्टर ने कह राखी, अगर जल्दी जल्दी वो नहीं होया, तो मामला हाथ ते लिकड़ जागा सारा। तो बाबू, ये पैसे मन्नै दे दे, जब मेरे पर भरोसा है तो। अर ना भरोसा हो तो कोए बात नहीं, आप राखो धोरै, बाकी मैं अलमारी की चाबी भी आप ती दे दियूँगी धरके नै। ना ना बेटा, किसी बात करे है, तू तो म्हारे घर की बहू सै, अर थारे पै भरोसा नहीं करांगे तो किस पै भरोसा करांगे? ले, इन्हें संभाल के धर दिए बेटा। ठीक है बाबू। हाँ, ठीक। मैं टेक दूंगी अर चाबी आपने ही दे जाऊंगी मैं। कोई ना, धर दिए, मैं उरे बैठा हूँ, तेरी सासू आ जागी, मन्नै बता दिए। हाँ, ठीक है बाबू। कह दिया, आ रहा हूँ। ठीक है। सब बिखर गई। माँ। हाँ बेटा। आ गई? आ गई। ले, न्यू करके न्यू है। बेरा नहीं मेरा बापू गाम की जमीन-जमीन बेच के तेरे इलाज खातर रुपये ल्याया था। फिर तू थी कोनी, मन्नै सोची संभाल के टेक दूं। ए, मंदिर में ते तो आगी थी जिब्बे, अर मिलगी थी साथ की भाएली-भाएली। बेबे बोली, "के बात, दीखदी ए कोनी?" ए, मखा मंदिर में तो डेली आऊँ सूं, थमने कोनी मिलती। वो बतलाण लाग्गी, बस थोड़ा टेम लाग्या मन्नै तो। कोए ना माँ, ये ऊपर बैठा है मेरा बापू, और ये पैसे संभाल लियो, तेरे इलाज खातर है, मेरे ख्याल ते आज लेके जावेगा, तड़के लेके जावेगा, कर लियो बात। कोई बात नहीं, मैं टेक दियुँगी ये तो। ठीक है। बस यो ही काम था के? हाँ, यो ही था माँ। ठीक सै। मैं न्यू कहूँ थी। के कहवे थी तू? पहले तू न्यू बता, क्यां खातर गई थी? जिब डॉक्टर नाट रहा है ना अक हांडणा फिरणा कोन्या, जरूरी था जाणा? स्याणा, घरां बैठे बैठे मेरे हाड गोडे जुड़ गए। मंदिर में तो गई थी, राम के नाम लिए सै। आई, रास्ते में दो बाहण भाएली मिल गई, उन ते बतलाण लाग्गी, बस इतना ही टाइम लाग्या। अच्छा, ठीक था, तोही हो आई। मैं न्यू कहूँ था। मन्ने बेरा है, तम के कहणा चाहो सो। वो काम करके नै, अर जिब थारे धोरै आई सूं। अच्छा करया, ठीक होग्या, संभाल के तो ल्याई होगी ना? हाँ, संभाल के धर दिए मन्नै। अच्छा रह्या है, चिंता थी मेरे। अलमारी में लॉक करके। हाँ। अर चाबी मेरे धोरै सै। इब तू चिंता मत ना कर, इब तो सारा इलाज करवा दियूं। मन्नै डॉक्टर ते बात कर राखी सै, न्यूए तो मैं जमीन बेच के आया, इब तन्नै घबराण की कोई जरूरत कोनी। अच्छा। सारा इलाज होगा ही बच्ची दा। ठीक सै। आपां तो न्यू राजी हो रहे हां, कोए किसे का कोना, ना कोए बहू, ना कोए बेटा। अगर किमे धोरै सै ना, तो सब किमे सै, ना तो कुछ कोनी। स्याणा, किसी बात करो सो, आपणे बहू बेटा सैं, अर आपणी देखभाल नहीं करेंगे, तो किसकी करेंगे? छोड़ तू इब सारी बात नै, चिंता मन्ना करै क्याहें की भी। ना ना, मैं चिंता क्यां नै करूँ थी। हाँ। जिद ओड़ बड़े मेरी केयर करण खात्तर रहे आप, इस बात का भगवान भी कुछ ना कर सकदा। दिन रात एक कर राख्या थमने तो मेरे पै, अर हो जागा इलाज। बस पीसे की मुश्किल थी, पीसे भी हो गए। अच्छा, न्यू बताओ, रोटी खाई सै के थमने? ना, रोटी की तो मत आक, बस वो पैसे धर के टेंशन में बैठा था। तो टेंशन किसी बात सै? चाय पाणी भी ना पिया? चाय पानी तो पी लिया था। अच्छा, ठीक सै, ले मैं बहू ने कह के रोटी घलवाऊं सूं इतने। घलवा धर्मी। दे। अच्छा, घणी हांड्या फिरी मन्या करया कर। ठीक सै। हांडा फिरी करूंगी ना, जिद्दे तो हाथ पैर चालते रहेंगे, बैठी बैठी तो जाम हो जाएंगे। किमे जाम ना होया, दूणी बीमारी फैल जागी, डॉक्टर फेर न्यू रोवेंगे, यो तन्नै के करया, हम नाट्या करते। परहेज भी बहोत जरूरी है, एकली दवाइयां ते काम ना चलेगा। छोटी मोटी बीमारी से, कोणसी बड़ी बीमारी से, हो जाऊंगी ठीक। तन्ने लग गया छोटी मोटी बीमारी, मेरे जी ते पूछ के देख, के बीमारी से, के मेरे जी पे बीतरी। आदमी जिस पड़ाव पे आ जाए ना, जी सारी चीज सोचण पर मजबूर हो जाए। हाँ, के करना चाहिए, के नहीं करना चाहिए, वो अपने जीवन के फैसले सही ढाल बखूबी निभावे। पर यो टाइम जिस टाइम आ जाए, आदमी सब किमे भूल जाए, बस उसने यो ही दिखा है अक भाई, यो तेरा सारा, यो ही साथ छोड़ जाएगा, तो दुख सुख की किसते बतलाओगा, किसते अपना दुख सुख साझा करेगा? अरे के है औलाद, अरे कौन किसकी औलाद हो? सुना के? ले खड़ी हो तो। के खड़ी हो जा ना, तमने तो जमाए। चा पी ले। के चा पी ले? के हो रहा है ऐसा, जो इस खाट पर ते उठणे कोनी देंदे? इब चा पी ले, इब रोटी खा ले, थोड़ी बहुत हांडू फिरूंगी, मैं आपे ठीक हो जाऊंगी। तो डॉक्टर ने कह राखी, वो काम मैं तो करण लाग रया हूँ, और फिर मैं के दूसरे की सेवा करूं, तेरे ते चा पाणी प्याऊं। तन्ने सारी जिंदगी होगी मेरी सेवा करते। स्याणा, एक बात बता दे मन्ने, क्यूँ सेवा बाड़ी करण लाग रहे हो मेरी? मरण दियो क्यूँ ना? के बोलण लाग रही है? ठीक बोलण लाग रही हूँ, सुहागण भागण जाऊंगी। कितनी खुशकिस्मत हूँ मैं, आदमी के कंधे जाऊंगी। और फिर के रह गया? पोता पोती हो रहे हैं, छोरा ब्याह दिया, सारी जिम्मेवारी तो पूरी होगी। अरे बावली, इब ताईं तो अपने जवानी थी, और कौन कहे आपां बूढ़े होगे? इब ताईं आपां करया ए के है? अरे कदे घर बना लिया, कदे बालका की उसमें लाग गए, सारी हाण अपने बिजी बिजी रह गए, काम ए काम करया है। तेरे सारे सपने पूरे करूंगा जो तन्ने सपने देखे थे। और वो कह्या करे ना, आदमी के तो बुढ़ापा में खेलण खावण के दिन आवें से, तो अपने तो इब आए से, तू मरण की सोच रही है तू? हाँ, सवेरा सवेरा चाल पार्क में, श्याम होंदी चाल पार्क में, क्यों चक्कर कटाया करो? कोनी मेरी हिम्मत है, कोनी काटे जा मेरे ते चक्कर। हाँ, तो वो तो डॉक्टर ने कह रखी है ना घूमण की, और मैं भी तो नू सोचूं तू जल्दी ठीक हो जाए। फिर तेरे जो सपने हैं सारे पूरे करिए तू। और सच्चे, मैं तो भूल ए गया बात बाता में, ले जल्दी चा पी ले। और चाल पार्क में चालना है। ना, मैं कोनी जाऊं। तू पहले आ, चा। मेरा कोनी जी करता कित्ते भी जाण ने। आ, तू मान जा, चालिए, चा तो पी ले। घणी गरम कोन्या, पी ले। खड़ी हो ले, लौटा कित है? कित ले जाओगे? 5-6 मिनट खातर चलना है बस, पार्क में चल। मेरे पे कोनी जाया जा, हाथ जुड़वा लो, कोनी हिम्मत मेरी। और 5-6 मिनट का काम, आ जा। तेरे भले ही खातर करूँ मैं। किसा भला से? सांस चढ़ गए, नू बुझा के लिया कर ऊपर कोए बजाना तो छोड़, सांस तो तेरे और भी चढ़ेंगे। के हो गया, बता? तन्ने बेरा बाबू ने के करया है? के कर दिया बाबू ने? माँ का इलाज खातर और वा गाम आली जमीन बेच दी, और सारी की सारी बेच दी। हैं? हाँ, एके थी। ठीक है, आपा तो न्यू सोचा, हाँ, अगले किमे आओगा तो पल्ले किमे आओगा, किमे कोनी छोड़ा, किमे भी। अरे यार, जी गई ना, इतना देखिए तो, यो ढूंढ ढूंढ बच्या है, यो भी कोई ना कोई दिन जाओगा। तो यार, नू यो एकदम के करा बाबू ने, कम से कम सोचनी तो चाहिए थी किमे। सोचे तो फिर सारे ना काम हो जाए रे। सही की तरीफ। जा रहे हैं मैडम जी ने घुमाण खातर पार्क में, बेरा कोनी? मैं तो चा बणा दूं हूं ना, वा भी कोनी पीण देंदा, ना कोई ना बेटा, मैं तो खुद ही बणा लूंगा। मैं जहर दूं हूं उस चा में? यार। खत्म चा रखी जमा। मेरे तो एक बात कोनी समझ में आ रही, जमीन बेची है, आगे करांगे के हम? तू नू तो पूछ ले, रुपये कितने ल्याए है? बता दे भाभी। 10 लाख। बस 10 लाख रुपये? जगह तो महंगी है यार वा बहुत। इतनी सस्ती क्यूं दे दी? बाबू ते बूझ लिए, बुढ़ापा में लुगाई बिना कोनी रह्या जावे, ज्यांते बेच दी। ठीक है, अर मैं तो नू कहूँ, वो रुपये सारे उसके इलाज के ऊपर लाग गए, उसते पहले बेरा के कर, किमे ना किमे बहाना बना के उन रुपया ने ले ले अर अपने बिजनेस में लगा ले। अरे रुपये तो ले ल्यांगे यार, रुपये ज्यादा आवे उस जमीन के यार। दिमाग खराब तो हो रहा है मेरा यार, कम ते कम बेच के आए तो रुपये तो इतने ले आंदा जो काम आ जांदे म्हारे। काम आओंगे, जरूर आओंगे। इब तगाजा में कोई जमीन बेचेगा तो सीधी बात से, इतना ही होगा, करोड़ा की होगी, वा भी इतना ही में जाओगी। अरे यार, किमे आधे पर्दे तो आवा है, 40 लाख रुपए की जमीन है कम ते कम। तो एट ए टाइम पर बेची है तो कोड़िया ही का भा जागी वा। जिन्ने भी ली होगी, सही चीज से ले गया अगला तो। लेवेगा। नू तो दिखे कोनी म्हारे ब्याह के पीछे किमे से कोई ना। ऑन रोड की जमीन थी वा, आज जब कर लिए बात, चाल। तो गाल द्यूं उससे, तो बात करूँ हूं बाबू ते। कर ले रहा हूँ। बाबू। हाँ भाई। के सोच राखी, मन्ने बता दे एक बार। के बात होगी इसी? पहले तो बाबू वे टूम बेच दी तन्ने। मन्ने न्यू सोची मैं कोई बात कोनी। अर इब जाके गांव वाली जमीन बेच आया। के बात? कम तै कम मेरे ते पूछ तो लेता कि जमीन बेच के आऊँ हूँ। अच्छा, इब तेरे तै पूछ-पूछ के काम करूंगा, मन्ने के काम करना है, के नहीं करना। तो बाबू या तो पूछण की बात सै, जमीन थी, कोई न्यूए थोड़ी पाणी की बोतल थी, पी के फेंक दी। अर वा भी तेरी माँ सै, तू घसड़ दणी सी नाट ग्या अक फालतू चीजां खातर मेरे पै पीसे कोन्या। अर आज न्यू पूछणिया हो ग्या तू अक जमीन भी बेच आया अर टूम भी बेच दी। अर तू के सोचे है, वा मर ज्यागी? वा मरण कोनी द्यूं। अरे बस जमीन, जमीन बेची, चाहे मन्नै ढूंढ भी बेचणा पड़ जाइयो, मैं खुद नै बेच दियुंगा। वो तो दिक्खै है बाबू मन्नै, टूम बेच दी, गाम आळी जमीन बेच दी, इब इस घर नै बेच दिए, बच्योड़े हम, हमनै बेच दे। न्यू तो दिक्खै कोनी कि मेरे बाळक सै, इन्नै भी रोड पै ल्या दिए। तो पाल तेरे बालकां नै तू, हम के करां उसमें? तो पालण की बात कित रही बाबू? मन्नै न्यू बता ना, 10 लाख रुपया में जमीन दे आया, 40 लाख रुपया की जमीन थी वा, एक बार भी कोनी सोची तन्ने? अरे मन्नै बेरा है वा कितने की जमीन थी, कितने की ना थी, अर ठीक दे के आ रह्या हूँ। अर घणी वो करी नै, ऐसा मारूंगा कान के नीचे, समझ में नी आओगी। बाप सूं तेरा। बाबू, बाप तो सै, पर मन्नै न्यू बता ना, जब माँ जाण नै हो री, जब माँ चली जागी तो के फरक पड़ेगा? अच्छा रे, वा बेशक मर जाओ, तन्ने तेरा घर चाहिए, तेरे बाळक बाळक सै, अर हम किसी के माँ बाप कोनी। अरे डूब के मर जा, अर मन्ने इतना मजबूर मतना करे अक मेरे, और किमे करण पर मजबूर हो जां। चला जा मेरी आँखां तै दूर। ठीक सै बाबू, तो एक काम कर, मन्नै उनमें 8 लाख रुपये दे दे, मन्नै बिजनेस करणा है। वाह बेटा वाह, मान गए। अरे तेरी माँ तेरी आँखां आगे मरण लाग री, मैं तो ये रुपये उसका ऑपरेशन खातर ले आया, अर तन्ने आज भी तेरे बिजनेस की लाग री है। इस तै पहले मैं और किमे कर बैठूं, मेरी आँखां तै दूर हो जा, ना मैं भूल जाऊंगा अक तू मेरी औलाद सै। वाह बाबू वाह, माँ बाप तो बहुत देखे मन्नै, पर थारे तै तळे तळे। देखे कित सै बेटा, इब तो देखेगा। अर मेरा तो इसी औलाद पर थू सै, जो अपनी माँ की बीमारी के ऊपर अपने बिजनेस का सौदा करण लाग रह्या। चल्या जा उरे ते, क्यों मेरा हाथ छुड़वाओ हो? बाबू, मन्नै एक चीज बता, जो सेब गळ चुक्या, उस सेब नै आपां दोबारा ठा के फ्रिज में धरांगे तो ठीक हो जागा के? आदमी में हिम्मत होणी चाहिए, वो सेब कोनी, उस सेब की जगह पेड़ भी लाग सकै है। कद्दे कोनी लागे बाबू, यो बहम, बहम रहवेगा। मैं लगा के दिखाऊंगा। ये तेरे बरगे कुत्ते सैं ना, उन खातर बहम सै। करेंगे ये माँ बाप की सेवा। डट जाओ बेटा, या उम्र थारे में भी आओगी। उस दिन पूछूंगा अक कित सै तेरी औलाद, जिस औलाद खातर तू मर्या करता? जाके दिखाओ, हमें तो पूछे है, जमीन बेचे, टूम बेच दी, यो हो गया मेरा बाप आज ते। आंटी, घबराओ ना, अर के मरण मरण की बात करया करो। वा ए बात है, भला हो अंकल का, भई बक्त पर संभाळ ली। अर वा ए बात आंटी, थोड़ा ऑपरेशन होगा, ज्यादा दिक्कत की बात कोनी। या तो खामखा डरण लाग रही है। अर तू सारी हाण न्यू कहै, कैंसर का इलाज कोनी, कैंसर का इलाज कोनी। यो पहले स्टेज पै है। अर जित मैं ऑपरेशन कराण लाग रहा हूँ, अर फिर डॉक्टर पूरी गारंटी लेण लाग रहा है, भई बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ठीक सै बेटी, मन्नै तो डर बहुत लागे सै। आंटी, डरण की बात कोनी, इसमें के डरण की बात है? वही बात सै, रपिया भी लाग ज्या अर मैं भी ना बचूंगी, फिर के होगा? ना इसी बावली बात मत ना करे, ठीक सै? ठीक सै। खामखा, वो कह्या करें ना, जै आदमी बीमार हो, वो सोचे जा अक मैं ठीक कोन्या होऊं, ठीक कोन्या होऊं, तो ठीक कोन्या होया करे। तो अपणे मन में न्यू गांठ मार लो अक मन्नै ठीक होणा है, मन्नै ठीक होणा है, आप ए ठीक हो जाओगी। ठीक कह सै। अरे आंटी। ठीक है अंकल, चलो मैं आपनै लेण आई हूँ। अर देखिए, बेचारी घर तै आ रही है लेण खातर। चल। दादी की तबीयत ठीक भी है के नहीं? बाबू, बाबू, आ गे? ना बेटा, इब तो रस्ता में रह रह्या हूँ, पूछे के तू? हाँ पापा, मैं न्यू कहूं थी, दादी धोरे चालां। के करेगी दादी धोरे? भेज द्यूं इब दादी धोरे। जाके किताब ठा ले, समझ गी, अर अपणा काम कर ले। दादी की तबीयत खराब है ना, तो मैं मिल आऊँ। डॉक्टर है तू, जाके ठीक करेगी? अरे ये के सांग करण लाग री है, ये बड़े बुड्ढ्यां के काम सैं। चल भीतर हो ले। जाओगी या दादी धोरे, और किमे काम है कोनी। के बात है? नींबुआं में लागी रहै, इसे समझाया कोनी छोरी नै? के हो गया इब? के होगा? बैठी है बांधे, बापू चालां, बापू चालां, कित जागी? उसका तो बहम हो रह्या है, उसनै तो छोड़। न्यू बता, के रह्या बिजनेस का? के रहवे था यार, वे अपने ठीक से लाग जाए धक्के जिस तरां लाग गए। कोनी बण्या पैस्यां का जुगाड़? पैसे हों तो फिर तो काम ए सेट हो जा रे। फिर मैं न्यू कहूँ, चाल नै किते घूमण चालां। थोड़े दिन खातर न्यूए 10 एक दिन हांड आवांगे तो तेरा भी माइंड फ्रेश हो जाएगा, और ऊं भी माँ अर बाबू तो हॉस्पिटल में ही रहवांगे। यार मनीता, एक बात तो है, तू भयंकर ए सै यार, मेरे जी नै रासे हो रे, तन्ने घूमण की लाग री है। उरे काम खातर रपिये कोनी, घूमण खातर कित तै ल्याऊं यार? इसे कितने एक रुपये लाग जांगे? मैं 2 मिनट में आई, तू इतने यो नींबू दिखा। यो? हाँ, ये तीन का जोड़ा है। हाँ। उस तै परला ही परला, उससे ही। पक रह्या है, उसनै तोड़। ठीक। लाग गया कांटा। ध्यान तै, कांडे बहुत के तो ऑस्ट्रेलिया जाके आओगी बे? रुक तो। सही में भयंकर मोटा है यो तो। ले तोड़ दिया, कित गई बे? ले, इतने में काम चल जाता होगा मेरे ख्याल तै। इतने रपिये कित तै ल्याई तू? ओहो, बस तू मेरा ख्याल रख्या कर, जो मैं कहूँ वो कर लिया कर। मेरी खुशियां का ख्याल रखेगा तो जितनी भी परेशानी है ना, जो तेरे धोरे आवेंगी, चुटकियां में दूर तै उन्हें बाय बाय कर दूंगी मैं। अच्छा, सही है भाई। वाह बेटा वाह, मान गे। अरे बाड़ ए खेत नै खाण लाग जा तो क्यां की रुखाळ रह जा रे? बाड़ खेत नै खान लाग जा है। के बात करे बाबू? वो तेरी माँ का ऑपरेशन खातर जो 10 लाख रुपये ल्याया था ना, उनमें तै 2 लाख रुपये चोरी हो रहे हैं। अर जो मेरी उठै बेइज्जती होई है, अगर 10 ल्याणे थे, 8 ल्याए हैं। तो बाबू, तू के चाहवै है? वो भी उसकी उम्र हो रही है। अरे इतने रुपये लगा के कौन सा तू उसका गढ़ जितावैगा? शर्म होए है बात कहने आली भी। बाबू, मेरी लुगाई पे क्यूँ हाथ ठान लाग रहा है? तेरी लुगाई? तनै लुगाई दीखै है? अरे मैं तो उसने बचाण की मारी अपनी जमीन ताईं बेच दी, टूम ताईं बेच दी। अर तेरे कोई फरक नहीं। अरे तेरी माँ सै वा। अर मैं तो तन्नै उसे दिन मरया होड़ा समझ लिया था, जिस दिन तू पैसे देणे तै नाट गया था तेरी माँ का ऑपरेशन खातर। और सुन कान खोल के, इब करूँ हूँ पुलिस में फोन। मन्नै इसी औलाद की जरूरत नहीं, जो घर की घर में चोरी करे। अर इब करूँ हूँ पुलिस में फोन। बाबू, बाबू, मैं आपके पैर पकड़ू हूँ। छोड़ मेरे पैर। पुलिस में फोन ना करियो बाबू। देखो बाबू, पहले मेरे बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है बिजनेस में। तो विक्की, क्यों इतना गिड़गिड़ान लाग रहा है? तनै बेरा है ना, मेरा बाप भतेरे पीसे आला है। अर सुन, आपां नै चुटक्यां में छुटा लेगा। विक्की। मनीता, चुप हो जाइए, बस उरे। बहुत दिन हो गए तेरी सुणते सुणते। बाबू, मन्नै न्यू बताओ, 2 लाख रुपये कम थे ना? 2 लाख रुपये कम थे, चार गड्डी 500-500 कम सै। कितने रुपये? तो कितने ही है? तो सुन तो ले। सुन भी मैं लूं? तो मन्ने कौन सा मेरी खातर वो करी है? तेरी खुशियां खातर तो पैसे करे मन्ने कट्ठे। मन्नै कद कही थी तेरे तै कि तू रुपये चोरी करके मन्नै दिए? मन्नै कद ज्ञान दिया तेरे तै यो? तो फेर बाबू ने तो कदे समझी कोनी, मैं सोची। सुन, तेरी बन्नो ने लेके अर छात पे पाइए मन्ने। मन्ने सारा नीचे घर खाली चाहिए। इब तो मैं जाऊँ हूँ, आऊँ इतने मन्ने चिड़ी का रूंग नहीं पाना चाहिए नीचे, समझ गया? मनीता, अच्छा कोनी करया तने यो। बहुत गलत करया आज तने। विक्की, सुन तो, विक्की। चल। खाट बिछा रखी है के उड़ै? हाँ, बिछा रखी है, उड़ै चल। उरै कित लेके जा, उड़ै तो बहू छोरा का कमरा है तो। फिर के बात होगी तो? उस विक्की आली बहू का न्यारा होण की मन में थी, वो ऊपर रहने लग गए। चल। के बात है, घर में सूना सूना पणा हो रहा सै, बालक भी कोन दिखे, बालक कित गए? उरे बालक कित जा थे, बहू ऊपर हुई, छोरी खेलती होगी कितोड़ै के पढ़ती होगी बैठी। तू घणी चिंता मन्ना करे, ले मैं तेरे खातर जूस बना ल्याया। ठीक सै। दादी। हाँ बेटा। तू ठीक सै? हाँ, ठीक सूँ लाडो। तू ठीक सै? हाँ दादी। अच्छा। के बात? मैंने कही थी ना दादी, तू ठीक हो जाएगी। दादी, अर ना मेरे पेपर हो जाएंगे, फिर तो मैं कती फ्री हूँ, सारा दिन तेरे गेल बैठ के बिताऊंगी। जा बेटा, पढ़ ले तू। मैं जूस प्या देता हूँ। माँ। ले, जूस ले ले। ठीक सै माँ? कुछ दर्द तो नहीं है ना माँ? ना बेटा, कोई दर्द कोनी। इब तो ठीक हो जागी माँ। हाँ, तेरी सेवा पानी मैं करूंगी, चिंता ना करिए। तो एक काम कर, जा, किमे बणा दे माँ। ना, ना, रहण दो, मैं बणा लूंगा भाई। वो मेरे गोड्डे चाल रहे हैं, तम उस छोरी ने संभाल लियो। जाओ, मैं आप बणा लूंगा, इसकी सेवा मैं कर जाणूं खूब अच्छी ढाल। बाबू। बस बेटा, इसकी तबीयत खराब सै, यो बात करण का टाइम कोन्या है, फिर बात करांगे। जाओ थम। अर तू चिंता मन्ना करे क्यांहे की। तनै शौक था ना पेड़ पौधे लगाण का, बगीची लगाण का, सब्जियां का, वा जगह खाली है ना, सारी चीजां बंदोबस्त कर दिया मन्नै। तेरे परहेज पूरे हो जा जिब आराम तै करिए तू। के बात है, इतनी क्यूकर सुधरगी? आज या सेवा की बात करे, इसने तो कदे गिलास पाणी का ए कोन दिया। स्याणी, बाप तो बाप ए हो है और बेटा बेटा ए हो है। बाप जिद बेटे ने सिर पर बठाना जाणै है ना, तो सुधार भी जाणै है। मतलब? मैं समझी कोनी। तू टेंशन मन्ना ले क्यांहे बात की भी। तू अपना काचे काट और तोते उड़ा, अपना परहेज पर ध्यान दे।